Piolama tlen okintlaliaya itotolteuan de oro. Itech se altepetl tlen uejka kajki, se tlakatl uan isiua okipiayaj se piolama tlen okitlaliaya itotolteuan de oro ik mojmostla. Tlakatl iuan isiua ijkuak okitayaj tlen omotlachiuaya ijkuak mojmostla, okiyejyekojkej inon piolama. Okijtojkej kox amo miak oro kipia ijtik. Yejuan okinekiayaj kololoskej oro san semi, uan amo moneki mochixtoskej nochi tonali se totoltetsintli, iuan ijkon okimiktijkej. Ijkuak okimiktijkej inon piolama tlen okintlaliaya totoltemej de oro, inin tlakatl uan siuatl ijkuak okijtitlapojkej piolama, amo itlaj okajxilijkej, ijtik okatka kemi oksekimej. Tlakatl uan siuatl okinekiayaj kipiaskej miak tomin san neliltika. Ijkuakon, ijkon ompa otlanki tlen nochi tonali okololoyaj, ipampa totoltetl de oro. Najnauatilistli. Ayik xikxitini, maske chikauak moneki, tlen yolik otikajsik, uan tepitsin mitspaleuijtok. Amo xixixikui, xieto tlamo sepa nochi tontlapolos.